E-ningonaagzid dibik giizis. E-zegizid Jidmoo. Jidmoo gii-zegizi. Wiin gaawiin gii-wiisnisii. Wiin gaawiin gii-nbaasii. Wiin eta gii-ojaanmendam. Wegonesh e-zhiwebak, Jidmoo? gii-kwede Esban. Aaniish enji-ojaanmendaman? Gaawii na gi-nakendaziin? gii-kwede Jidmoo. Iw dibik giizis ningonaagzi. Giinwaa aabdeg gwii-naadnaa akina miijim begwaa dash jibwaa wiikaamagak. Waawaashkesh miinwaa Esban gii-naabwag shpiming iw dibik giizis. Iw dibik giizis gaawiin ningonaagzisii, gii-kida Esban. Mii go owe, gii-kida Jidmoo. Owa gaachiinyi biinish shkwaaj gii-dibikak. Eta baabiitoon. Waabang wiin nooj da-gaachiinyi. Iw gabe-dibikak wesiinyag gii-gnawaabmaawaan dibik giizis. Naa iw dibik giizis geget na gaachiinyi? gii-kwede Waawaashkesh. Gaawiin niin gikendaziin, gii-kida Esban. Dash wii go owa gaawiin gegoo kwedewin gabe-dibikak baamaa. Iw dibik giizis geget nooj gaachiinyi. Jidmoo debwe, gii-kida Esban. Iw dibik giizis ningonaagzi. Wegonesh maanda e-noondmaa? Dibik giizis ningonaagzid? gii-kwede Zhigaag. Nishke, Jidmoo gii-zhinoowaan shpiming dibik giizis. Mii eta tswe minik dibik giizis bi megwaa. Mii go ningonaagzid, gii-kida Zhigaag. E-nbwaakaawid gete Gookookoo. Gaanen dibikak gii-mibidenoon miinwaa aabta dibik giizis gii-bi. Wesiinyag gii-nakendaanaa dibik giizis wiiba da-ningonaagzi. Apii shkwaa nishwaaso giizhgak wiinwaa e-kidowaad gii-bi-zhiwebad. Iw dibik giizis gii-ningonaagzi. Wiinwaa akina gii-patoowag nbwaakaawid Gookookoo wii-wiindmawaad owe dibik giizis gii-ngonaagzid. Giinwaa akina gda-makaadzim, gii-kida Gookookoo. Maanjidig ataaying miinwaa ga-akinoomooninim. Akinoomaagewin iw dibik giizis. Tenoon niizh gegoo giin waa-kendaman iw dibik giizis. Nitam iw dibik giizis gaawiin wiin waaseyaasii wiin nchike. Giizis waaskoneyaan dibik giizis. Eko-niizhing iw dibik giizis gaawiin bekaa madabisii giizhgong. Wiin maajii ataaying aki. Gookookoo gii-na-kida. Piichin naa ngodnong giin ga-waabmaa aabta waaskoned nikeyaa. Maanda zhinikaade aabta dibik giizis, gii-kida. Apii bebkaan gaaden giin ga-waabndaan akina waaskoned nikeyaa. Maanda zhinikaade mooshkine dibik giizis. Miinwaa piichin gaawiin ga-waabndaziin e-waaskoneg nikeyaa go. Giin ga-waabndaan e-makadeyaag nikeyaa. Maanda zhinikaade iw shki-dibik giizis. Dash gaa gegoo nendge. Iw dibik giizis gaawiin gii-ningonaagzisii. Wiiba baamaa shki-dibik giizis giin ga-waabndaan egaachiing nikeyaa e-waaskoned bi-bskaabiimagak. Iw gaanen wesiinyag gii-maajii-mino-zhi-ayaawag miinwaa shkwaa bzindawaad Gookookoo giigdod. Apii gaanen gii-ni-dibikak apii Gookookoo akinoomaagewin, wesiinyag gii-paa-damnowag. Jidmoo gii-naabi shpiming miinwaa gii-waabndaan e-zhooniyaawaandeg dibik giizhgong. Gookookoo debwe, gii-noondaagzi. Iw dibik giizis neyaab bi-bskaabii. Iw dibik giizis gii-maajiigi ensa dibikak. Wiiba gii-bi-bi mooshkine dibik giizis miinwaa. Iw wesiinyag gii-ayaanaa mooshkine dibik giizis maanjiweding.